Saka 4 a cefang. Wawaaw, pitengil to sifana' no wama namo. Salocoden ko faloco' a milayap ta mafana' kamo. O nga'ayay a maemin ko sifana' ako i tamowanan. Pakifaloco'en a maemin. Yo kaemang ho kako, o kaolahan a dengan a wawa no wama ato wina ako kako. Pasowal sa ko wama ako a pasifana' i takowanan. Pakifaloco'en ko sowal ako. Aka tawalen. Do^doen ko sifana' ako, ta kadofah ko 'orip iso. Pikilim to taneng ato fana'. Aka pitawal, aka pisakahemaw to sowal ako. Aka pifalah to taneng, ta dipoten nira kiso. Ano maolah kiso to taneng i, dipoten nira kiso a palihaday. O pilongoc to taneng ko sakakaay a demak. Ka o polong no dafong iso ko sapifalic a miala to fana'. Ano maolah kiso to taneng i, palahecien no taneng ko demak iso. Salimelaen ko taneng, ta palatadamaanen no taneng kiso. O mamalo ma'edilay a tamohong i fongoh iso ko taneng saan. Wawaaw, pitengil to sowal ako. Ano ma'imer kiso to sowal ako i, o kako'edaw ko mihecaan iso a ma'orip. Maherek to kako a pasifana' i tisowanan to lalan no taneng. O mamikerid i tisowanan a romakat i mo^celay a lalan no 'orip no tamdaw. Ano mafana' kiso a mido^do i, caay kapolin ko rakat ato cikay iso. Pakifaloco'en a mararid ko minanaman iso. O nilayapan iso a sifana' i, o sakaci'orip iso. Aka ka romakat to lalan no tatiihay a tamdaw. Aka pinanam to pinangan no tatiihay a tamdaw. Liyasen ko tatiihay, aka pitoor i cangraan. Deng o no miso a lalan ko do^doen, aka pikihatiya a mikapot to kaacekan. Ano caay pidemak to tatiihay a demak ko mari'angay i, caay kaala ko fafoti'en nangra. Kalakakaenen han nangra ko tatiihay a demak. Kala'epah han nangra ko piforifor. O lalan no mo^celay a tamdaw i, matiya o ta'engad to kaniharan, ta'engad a ta'engad a matedi tangasa i kalahokan. O lalan no tatiihay a tamdaw i, sato'eman sa a matiya o raodengan, mapolin cangra i, caay kafana' to nika o maan ko katahafikodan nangra. Wawaaw, pina'on a mitengil to sowal ako. Do^doen ko sifana' ako. Aka kapalasaken ko sowal ako. Pakifaloco'en a mitilid i faloco' iso. Nawhani, ano marepet iso konini i, o sakaci'orip ato sakatanektek no tireng iso. Pina'on to niharatengan ato nisafaloco'an iso. Nawhani, nai nisafaloco'an iso a masadak ko pinangan no 'orip iso. Aka pasowal to caay ko so'elinay a sowal. Aka pasowal to mangah a sowal. Songila'en ko pinengneng a pasi'ayaw. Aka pici'koy a matored. Pasayraen o rarakaten a lalan iso, ta tanektek ko polong no rakat iso. Falahen ko tatiihay, pamo^cel han a pasi'ayaw a romakat. Aka piliyas to mo^celay a lalan.